Енпӧввез гусялӧны бӧра. Ыджыт преступление шогмис Антипино да Архангельскӧй нима посаддэзын. Сэтчинісь вичкуэзӧ пыралӧмась да нӧбӧтӧмась меддона енпӧввез. Эшӧ неважын Михайло-Архангельскӧй храмӧ вовлытӧн отир радуйтчисӧ, мый асланыс вынӧн вермисӧ керны уна быдкодь уджсӧ, бурсьӧтны да басӧксьӧтны вичкусӧ. Но аддзисьӧны сэтшӧм морттэз, кӧдналӧн лэбӧ ки меддонаыс вылӧ. Этна луннэзӧ вичкуись вӧлі гусялӧмась енпӧввез. Вот эстӧн шӧрас ӧшаис икона, нерукотворный образ Иисуса Христа. Сійӧ кӧркӧ гижвисӧ ешӧ Грецияын, монастырьын, 18 века. Вот. Рядом суваис икона святителя Николая Чудотворца. Ну, сійӧ невна томжык вӧи иконаыс. Вот. А последняя иконаыс вӧи икона мученика Георгия Победоносца. Куим енпӧв, кӧдналӧ оз туй сетны дон, кыдзи татісь мӧдіккезлӧ. И мед вичкуын эз вӧв сэтшӧм гажтӧм, Александр Селин сувтӧтіс гусялӧммес местӧ мӧдік енпӧввез, кӧть и кокнитжык этасянь сьӧлӧм вылын абу. Это, ну, бесследно не пройдет. И мымда бы нія эз гусясьӧ, нія всё равно павкасӧ. И за этот поступок нія воасӧ сурово наказанӧйӧсь. Не деньга, не мӧдік донаторрез гусясиссес абу вӧлі вӧрзьӧтӧмась. Но енпӧввес, кыдз ны лысьтісӧ петкӧтны святынясис, Енлӧ кеймись отир понда медни донаӧсь. Сійӧн быдӧнныс надейтчӧны, что иконаэс бӧр бертасӧ гортӧ. Архангельскӧй вичкуӧ гусясиссес пырисӧ ыбӧсӧт и петкӧтісӧ куим икона. А Антипино селоись вичкуын эта ыбӧсісь замоксӧ разисӧ. И повтӧг пырисӧ вичкуӧ, петкӧтісӧ эшӧ кык енпӧв. Вот эта рамкаын миян вӧлі образ Пресвятой Богородицы. Рамкаыс миян сія кольччис. Рамкаыс валяйтчӧ джоджас, жугдӧм. И сія абу. Ачыс иконкаыс миян абу, рамкаыс кольччӧма. А мӧдікыс образыс вӧлі тоже, три образа сэтӧн вӧисӧ, деревяннӧй вӧлі. Сійӧ полностью мунӧма стена вывсис. Этшӧм случайыс Антипиноын вӧвлі ни. Кык годӧн одзжык вичкусӧ сідзжӧ гусялісӧ. Сэк аддзыны преступниккезӧс эз вермӧ. Ӧні эта гусясьӧм сьӧрті сідзжӧ мунӧ расследование. Сумма причинённого ущерба устанавливается. В настоящее время сотрудники полиции проводят оперативно-розыскные мероприятия, направленные на установление личности подозреваемых и их задержание. По фактам краж возбуждены уголовные дела. Мый тшӧктӧ отирӧс керны сэтшӧм ыджыт грех и мыля нія немымда оз донтӧ духовнӧй культура, эта ӧнӧдз кольччӧ невежӧртанаӧн. Ведь жалко нійӧ морттэсӧ, кӧдна пыраисӧ вичкуас. То, что нія озӧ вежӧртӧ, кытшӧм керӧны святотатство, грех великое. Медбы одзлань ӧрдйыны этшӧм случайесӧ, бур бы быд вичкулӧ сетны видеонаблюдение да сувтӧтны сигнализация. Только деньга эта вылӧ абу. И Архангельскӧй нима селоись оліссез сідзжӧ, кыдзи антипинса, видзчисьӧны отсӧт небыт сьӧлӧма отирсянь. Ирина Батуева, Юрий Сыскеров, Вести, Кудымкар, Юсьвинский район.